दिखाई दे रहा है नहीं? क्या बोल? तू अंधेरा बोल रही थी। क्या बोल रहे हो? No, Mari. No cina. No, Marina no jolai to, aine toi, candle jolai di toi. Jolai dai. No cin jolai dai. Ayo, Marina cin nom candle jolai di do dai. Ayo no, ayo alu be sorgo moklo, hilo gel ke intu kulai. Oke. Ina. Akirbat jila au gadem, nok pota poti gadem ayo. Liga hilo nok amin bem la. Nok ajen gadem cin. Emarin tolo are ayok dung potoli. Ayok dung potol ala ji. Oh, no ka ate. Ayo. Nom pulam biji tu dei. Marina cin ina litu na. Ayo, no sorgo mok tolo alu be intu kulai. Nok laga be, ai nok ajen gadem emla ai nok kabe be emla luga deli bokke cala kuma emla. Nok gitte be ajen gadem anyi gocin anyi dakko emla ayo kabe be emla jinya ka nok ajen gadem de. Oke li cin deli be reka ku ayo porila, porina me cala kuma bau gada du akla ga luga ne cin li ne cin. Aku ma nom kate ba aku ma emla ai no menyi ma be. Awa ma aji be nom me padu. Oke. Aiga akirbat em, ayo unam akirbat em jiba, du sorgo mokto indu kulacin ayo. Akirbat em jiba re, oke, bun ga yo, du kosto go kalacin. Ayo sorgo mokto, ri sorga du tolo, du min ga dela ngunu du kosto cin la pagre. Emla au ga de nom bisas la, re du de ayo. Okla ga beno, ni ke badu baba ni ke koda nang kolo tak kita ma be, hilo gel ke inda inda la sorgo moklo inla, family gadem kinok namdung tumaya do kadu de akirbat em jila ka ayo. Ngo jibone ngo ke reken repa kumai no duda ko go, nyamte emla, no kabela, nyamte ngo pagi oka emla, mindenam. Ngo nom no hidak ogo. Hito jik be hidak hila da ai no ngo kem alak lo hilik be i oke no ngo gok turla anme. No alo lo nyi go dola tur be nyi. Oke nok au ga tem takmem. Nyame awam aku muku be nyi agem. Ne ri age cin sita ai no em beri be nok ayam ngo me pak la marin me hilo no horgo moklo inla, tokke cin ngom kaba dula pemera ngok jibone da ayo ngo reken repa mai, reken repa ma ngo ala kucin namok kin no du kumarem, ngo gai du nam na mega tola asking ka kuma hilo ga lokke nok alo lo tireku, ap ke majab kem, ain ap ke tola, dinam du kosta alo kam, hida hidla, ngo nok alo lo tirem la. Hilo jadu ko na hilo gal ka ayo. Nok kotir beba family ga. Ritu member lo ngo akpe lagi emna ngo responsible kaku. Ma benem la ngo mesidu emla cin awanya kaila. Nyame nyamke go kala. Adu au go kala. Pota poti kala rirem tu em ngo riba re ngo rispa ke riba re rin ba ayo hilo lo treku. Ngom la meran na. No, dukio ka nyamte nom ngo. Ngem pala cin. Por tuni ko be, namo au, ngo au be du be, ni pegam cin du be la. Ede nam, ni pegam cin nokor cin lalik la ape daram, ayu alik du ku ma nam nokor cakor kade cin la ko kela ko rin be. Namem kan be cin an be dokai, emla cin nyamte. Namem kan be ala anyi ma cin dama be emla me yoka, dui tin moi na ngo alu aku be du toke ngo nyi aki ne rila kumai ayo. Em rila time em bimpuka, hilo alu be kaken be no kau ka deri kai. Taka me rika, no meken la imla kuka emla ayo. मैं, Marina भी photo खींच रही, ayo, ane, o Marina i. Kaka. चलो, kajo i.